Tzet ab'ixal ay yib'anhiloj kotanhen kob'a yu sya'tajil ch'ek'ayoj koxol yulb'al hujeb' tz'ayik ti'. Yinh yay komam, mato skam komam ti', yinhtax domingo 5 tz'ayik yet x'ahaw abril, masanta yinh domingo 12 tz'ayik yet x'ahaw abril ti', yulnhe smajb'enal kokonhob' chu jek'ayoj, haka'na jek' loq'o tzet chkolo, loq'o anh, mato koto yul nha anhteb'al. Yilal jehikoj yul jatut. Yulb'al q'inal b'ay yetwanoj koto loq'oj, yinh 4 q'inal yulb'al sab' sak'alil masanta 4 q'inal yet sk'ejb'alil. Yet ch'eltoj anma, yilal tato hunujnhe mak chtoyi, machu yilaxtoj nixhtej unin, yilal ayikoj smajil sti' yeb' stxam anma, yilal kotx'atx'en koq'ab' yet chonh eltij, b'oj yet chonh apni yul jatut. Chkachlax yek' anma yulb'al 4 q'inal yet sk'ejb'alil, masanta 4 q'inal yet sab' sak'alil yet hunxa tz'ayik. Yunhe komaq'ni tanhoj howla yab'il coronavirus, yilal koyijyen taq'ewal yinh kotx'atx'en kob'a. Kananh yul hawatut. Hune' ab'ix ti' chaltoj hune' ch'en pujb'ab'al ab'ix ti', yeb' Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'.